Kiñe mari mari pikünuaeyu may ngen ruka, ngen mapu mülelu tüfachi waria mew. Fachantü nga mülepan nga tüfachi ruka mew may, petu nga ngellipun, küme tripape nga ngütram, küme tripape nga küdaw. Feymu nga mülepan nga tüfa mu may, Chaw, kelluniemuiñ, eluniemuiñ newen, eluniemuiñ kimün, eluniemuiñ feyentun may. Fachantü nga mülepan nga tüfachi ruka mew, fachantü nga mülepan wingka ruka mew, wingka mapu mew. Welu eymi nga kom kimnieymi, Chaw, kellumuiñ may, elufinge newen nga mi pu lamngen nga mülepalu tüfa mew, elufinge nga feyentun engün, elufinge nga kimün, feymu nga küme yawaiñ may. Tüfachi küdaw nga küme tripape, kom püle nga amupe, küme llowngepe nga chuchi mu nga ñi amual. Müley nga mi pu ñawe, müley nga mi fotüm nga tüfa mew. Cuidafinge engün, elufinge nga newen, elufinge nga Muy contento de nuevo estar aquí en la Ruka Nueva. ¿Cómo no voy a estar feliz? Que ya ojalá que Dios la acompañe harto nomás en todas las obras que tienen, en todos los trabajos que tienen, que les salgan todo bien y a donde vayan, que lo reciban bien y que sea bonita la obra que hagan.